Ntơm dê nar ƀư maak, ngih jêh ƀư jăp. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêh lah ueh nau, jêh lah ueh đah năk sa, jêh bơ̆ Chok, mê̆ Chok, jêh khân păng, jêh tâm rnê ma Kôranh Brah, tâm du năm du tơ̆ dê vă. Jêh ri Brah Ndu ăn he ăp ntil tâm nau lŏ kan, nau săk jăn he, tâm nau rêh he ôi măng. Jêh ri khlay ngên, jêh ăn mâu ma Kôranh Brah, jêng du ai tâm năk sa. Jêh he rĭng ndrel tâm năk sa khân păng, tâm ban đăng. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêh ri he mprơ du mrô. Lôch he mprơ, jêh ri tâm bơ̆ kơt ti, jêh du sâm, bơ̆ ƀon. Lôch nê jao năk sa nkoch bri. Jêh nê đăng jao năm đê, jêh ri pă nau Brah Ndu ngơi. He mprơ mrô 143, 143. Kê sê bot bơ. Tâm pran rơl rel mơ blau ê mơ kê đơl. Tâm hui, tâm hui. Ơ. Kăp iăt phung tông pă Brah Ndu, mprơ tâm rnê Kôranh Yêsu, ma ton ma hađăch mê dê, ăn bunuyh nơh geh nau ueh. Lĕ mpôl băl tâm lam ngot bri, mprơ tâm rnê hŏm kơt phung ri. Bơh nau mê mân ueh ma bu Bêtlehem bu dê Yêsu. Kăp iăt phung tông pă Brah Ndu, mprơ tâm rnê Kôranh Yêsu. Yêsu jêng Kon dul Brah Ndu, mê jŭr dê jêng ta neh ntu. Jêng săk kơt kon se ôp i, jêng tâm ban bunuyh dơi ting. Yêsu jêng Kôranh Brah ngăn ngên, may tâm mpơl Brah Ndu ma hên. Kôranh Brah ngăn đah he khun ndrel, Yêsu Krist Êmanuel. Kăp iăt phung tông pă Brah Ndu, mprơ tâm rnê Kôranh Yêsu. Tâm rnê hađăch mê mê, lĕ rŏ nô kônh va sâu se. Păng mra ăn nau ri n'ho, ăn nau ang rlơi nau mong. Lĕ phung ti păng dơi tâm rklaih, jêng kon me klei lơn prăp mai. Jêng e jêng kon Brah Ndu năm, mâu hôm klach nâm bu sa ăm. Kơp iăt phung tông pă Brah Ndu, mprơ tâm rnê Kôranh Yêsu. Lah ueh, lah di lah ueh Brah Ndu, ti sam. Tâm rnê oh ma đăng, ma bu dê đăng, tâm rnê hên, jêng ma jêng la hên, jêng ma dê đăng, tâm ma bu, tâm Chok, jêng Chok, Brah Ndu, nar a đăng, jêng kăn tâm Gra đăng nau ƀŭn jêng bu sơm, gay ma sât tâm rnê, klăp ah may, jêng vât dơn, nar ma jêng vât, jêng têh kơ neh ntu ăm Brah Ndu. Sa đăng Brah Ndu, jêng hên ma klăp đăng tâm program ƀŭn a Brah Ndu, ma bu dê đăng, tâm ăp nâm hên, jêng bu dê đăng, tâm ƀŭn, jêng tâm la bu jan, jêng bu dê đăng, ma năm pă, ma tâm bu mai, tâm bân đăng Brah Ndu, bu dê đăng la ngôi hên, jêng jan ra, đăng nau hên chăp dơm, jêng nau oh ma đăng ƀăn, Brah Ndu. Gra đăng hên, lăp đăng tâm program ƀŭn a, jêng tâm bu sơm, jêng tâm jêng ma jêng bu, sât tâm Brah Yêsu Krist. Amen. Bye bye, jêh ri dăn năk sa bơ̆ Chok, mê̆ Chok, jêh ri. Lŏng ngai, jêh ri. Geh nau mâu tâm pôn bung nau ngai, rah kon nau hăt janh nau, mâu dơi nau, tâm pôn bung, tâm Kôranh Brah Yôhan, tâm sa kon. Jêh tâm nau kô̆ nau mâu tâm ti tâm pôn, nau mâu, tâm Brah Ndu yô̆, tâm năk sa hên, tâm kon geh nau tâm. Jêh tâm pôn bă, ur bă. Jêh bă nau lĕ gŭ êng, tâm nau. Bă. Jêh tâm sa ri kon geh sa, năk sa hên. Jêh nau plơ̆ pơkan, năk pơkan, geh nau. Mâu tâm ti kon, jêh ŏk nau, ya nau. Jêh kơt, tâm nau khai, nau, jêh geh nau sŏk, nau. Jêh kơt ri geh nau. Jêh chăp, jêh kon chăp hên. Jêh pôl, jêh kan, jăm nê, jăm pôl, jăm tâm, jăm gah, jăm tâm têk đin, jăm kit năr Kôranh Brah. Nghĩa là tâm nôk i yot jê̆ nê. Ôn, tâm êng nê, tâm tụi mi đi, jêng nê nôk i bơh, in tâm đây, pa, in tâm, mi rê lêt bơh, ai mâu geh. Jêng nê, tâm păng jêng tâm bah nô, đao ri, jêng mol, lăk tâm păng, nô geh ri, jêng nê, mi bơ̆ đah bah đŏng tâm mâo đăp ndri đah. Jêng lăk geh khân tâm ngih brah ƀoi mri đah, yơh pa yôk ai đah, yôk jê̆ đah. Tâm mâo lah geh tơ, mi bơ̆, i ka ƀon. Ƀiălah ngăn jê̆ ƀon đah. Mâo ƀon đah lăm ƀon, ƀon kơ. Ri jêh năk sa kơ Kôranh Brah, ăn Kôranh Brah ti gŭ ndrel lah jêh năp. Nê, tâm jăn nau thơi oh nô hĕ. Kao li tâm năk sa kơ tâm tu tu. Năp tâm Kôranh Brah. Pai lơn, lĕ năp pai. Nê, ăn rêl tu trong Kôranh Brah. Jêh tin, năp pai, năk sa kơ. Năp pai tâm du, tâm hơi, tâm hơi. Kôranh Brah. Ôkê, thế mô mô. Chào, ăn đây. Lŏ ăn mra ngôch. Pai têk đah pai ri ndri. Mra mâk sa kri tao. Mâm bơ̆ bah lăng. Lah ueh Kôranh Brah maak ngăn ngên, nau răm phu lah maak Noel. He nơh, tâm mâp măt mbơh sơm Kôranh Brah ăn he. Trong tu năm. Ngăn đŏng oh kon he păng, nau rêh jêng khân păng, geh tơ̆ khân păng gơh, geh khân păng mâu gơh, mâu rui oh sing. Iăt ma he bu ranh gŭ răp gơh, gŭ du ntŭk hŏ, mâu hôm hăn jao hăn ma. Kêng dŭt, khân păng geh nih nê. Jêh he bu ranh đŏng. Kơt ti vi nê, lah bre. Jao hăn rƀŭn mâu hôm ôh jêh. Rƀŭn nê he hăn gĭt roi ti vi. Nar nar tât ti vi bơ̆ mâu hôm nê. Jao rƀŭn nê mâu hôm ôh. Ăt i mi bơ̆. Ơi, bơ̆ ơi. Ni jao Kôranh Brah nê. Nar bre. He tâm mâp măt ndrel, rnăk sa mbơ̆ Chok, oh kon păng. Jêh ri he tâm mâp măt ndrel, tâm pal năm mbơh sơm. Dăn Kôranh Brah gŭ ndrel kơt nê. Ta lĕ rngôch oh mon, kon sau kơt nê. Tâm nau rêh jêng, têk êp ma Kôranh Brah. Lah he ri kơt ri nê. Mâu geh ntŭk rƀŭn nê, mâu geh răm tâm mâp. Ma mpôl ri ma răm mông pă. Kơt oh nô he ƀa mâu rƀŭn ri, he mâu geh răm hăn tơ tơ hăn nê păng ri. He ƀa êng mông păng mru nô păng. Ndrăng he nơm tâm kuăl tâm mbơh kơt nê dơm ri he tơ tât aơ. Geh ma ăn mông tâm kuăl nơm mbơh sơm. Nau maak Kôranh Brah Yêsu jŭr deh, mâu knŏng du rnăk sa ôh. He nar aơ maak jŭm bri vâr neh. Vâr dơn nkah. Nau lah nkah ndrel. Nar Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Năm Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, bơh nê tât aƀaơ. Lah 2000 năm, 24 jêh. Lĕ jŏ ngăn. Yŏng ma he nar aơ nê, nau bu kơp. Yŏng ma i nar ri, mâu geh đŏng Kôranh Brah nchih lơ 25. Lah ma geh nê he ăp he saơ dadê hơi kơ mĭn. Jêh ri bu he ƀon nê lah lơ 25 krêp. Dơm, mâu bar Lao ri, lah Lao ri. Tih dŏng lah. Jêh ma đŏng tih. Nau video nê ƀă nông. Nau gru mpeh hăt ru nê, lah thia jan lah gĭt. Ngih brah ƀon bu sa mê, lơ ƀư jan, nar lah păng lơ 25 nâng dơm. Lah mê phuay ri ta, pa lah mê tih hơi. Lah mê phuay lah nar êng nê, ô, mê ri tih, năm tih tih jêh mê ri. Ro pa lah mê, jêh lah. Ngăn đŏng bu, măt nau u che tơ leo pa lah nê. Pa nông lah ăn kơt ri. Pa mâu geh jru nau Brah ngơi nê. Jêh ma tâm nar khay 12 aơ tĭng yan Bunong lah yan Noel, yan mùa Giáng sinh. He Bunong yan tâm nar aơ he tê ƀư dadê. Nkra nau mbơh sơm. Dăn Kôranh Brah kơl tâm rnăk sa kơt nê. Nau bu nkoch bri, nau bu deh ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Tâm mông nar i nê. Mông nar i Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh nê, mông i Mari ndrel Kôranh Brah Yêsu, jêh ri mông i Kôranh Brah deh. Mông nê dơm nchih Mari. Nây ma Yôsep. Bơh mông nê tât ma Yêsu tât 12 năm, ri ma nchih tay, mê̆ mbơ̆ tĭng joi Kôranh Brah Yêsu. Lah jêh ri mâu geh nau nchih tay ôh, tâm rô săk ba. Knŏng dŭm nây dơm, nau i he lah păng, lah ueh ma Kôranh Brah, ăn săch bu mă oh rŏng kon, bi gâp ri, may lah, mâu geh oh bê ri, ma mơ ri. Ơt ma păng dŭn kơt ri yơh jêng. Mâu ôh, tông păr lah. Brah Huêng Ueh Brah Ndu trŭm tâm ay. Ay jêng du huê bu ur geh nau ƀŭn. He Bunong lah geh nau ƀŭn. Yuăn thì là được phước. He mâu lah păng jêng tu nau ƀŭn ôh. Jêng lah păng geh nau ƀŭn. Yuăn thì là nguồn phước. Nguồn phước là Đức Chúa Trời, knŏng Brah Ndu dơm geh tu nau ƀŭn, he knŏng geh nau ƀŭn. Jêng lah Kôranh Brah nkhŭt nau ƀŭn tâm Mari, ntreo du huê Kôranh Brah Yêsu. Ndrom samƀŭt Mathiơ nkô̆ 1 trong 23. Păng lah jêng du huê bu druh mra ntreo jêh deh du huê kon bu klô. Bu ntơ amoh păng Emmanuel, nâm bu ntĭt Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Ta nây yơh he saơ. Jêh ri nar aơ nê, Emmanuel, he knŏng sŏk bar aơ bơh kơi Noel dơm jêng. Yŏng ma bơh năp Emmanuel. He knŏng lah săch i sŏk i nau ngơi bơh kơi ƀư Noel. Nâm bu ntĭt Brah Ndu gŭ ndrel ma he. He maak Kôranh Brah gŭ ndrel ma he. Ngăn đŏng tâm rnăk sa kơt nê, ma oh hên ta, mê̆ mbơ̆ Chok. Ueh đŏng kơt nê, bơh ntơm tâm nau rƀŭn mbơh sơm, tĭng nâm rêh jêng kơt nê, mâu lĕ, he lah păng lah lao klao gle rêh jêng, gŭ ngao krao sach, tĭng nâm nau Kôranh Brah ăn kơt nê, nau chroh tĭng nâm Kôranh Brah ăn kơt nê, mbơh ngơi tĭng nâm Kôranh Brah ăn kơt nê. Gâp saơ ôi ha păng đăp mpăn đŏng. Yŏng ma i nau văt rya tâm he i, mâu knŏng i kơt nê ôh jêng du huê. Lĕ rngôch he văt rya dadê. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nơm, păng jêng nơm bu chah n'gul, gay ma